Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le g'a chehˇ sha chehˇ laˇ. Yaˇ nyi vawˬ chu lo hpawˇ kuiˬ lo hiˉ teˇ awˬ meh chu lo, ngaˇ naˉ, ngaˇ naˉ pon dawˇ shehˍ leh, yawˇ chu lo Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lo gaˬ leh, awˬ bon henˇ sheˍ, PhD g'a leh, yaˇ nyi chu lo awˬ chi teˇ caˇ chehˇ yaˇ-oˬ. Yawˇ vawˬ Laˇ huˍ hk'e maˇ ceh maˇ kehˉ yaˇ meh, aˬ miˍ niꞈ hpanˇ, awˬ ve teꞈ hpanˇ teˇ lawˬ, kawˇ chi teˇ hkawˇ htaˇ hawˬ la yaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'e te yawˇ hk'e ceh maˇ kehˉ heˍ te leh, la leh yawˇ hk'aˬ htawˇ cawˇ te hawˬ g'a henˇ taˉ leh yaˇ nyi, yawˇ PhD g'a yaˇ meh, doctor g'a heˍ yaˇ leh, doctor nuˇ leh kuˉ yaˇ, hk'e te te yaˇ nyi chu lo la leh, gaˬ ha leh viˉ tuˇ yaˇ chu lo hpawˇ kuiˬ lo, la yaw shu giˇ kiˇ te laˬ lo, hk'e te caˬ ceh htawˇ kiˇ laˬ chehˇ, hk'e te maˇ lo, la chehˇ teˇ hpaˍ caˬ htawˇ ngaˬ hui teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ te ceh na, chehˇ maˇ chehˇ maˇ, ngaˬ pon dawˇ shehˍ ve chehˇ meh. Look at Uncle's taking video. Yaˇ paˍ, say hi. Chi yawˇ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ la htaˇ ve awˬ nehˬ teˇ hawˬ g'a la leh, yaˇ nyi yawˇ PhD peꞈ yaˇ-oˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ hk'awꞈ, yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ve yawˇ ha shu doctor nuˇ leh kuˉ ve chehˇ meh leh, nawˬ hpaˇ chehˇ jaw teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ-oˬ leh, hk'e te tcuhˬ yaˇ nyi gaˬ leh jaˇ leh naˇ, chi teˇ ha chi nyi hk'aw high school peꞈ heˍ meh laˬ. Chi nyi hk'aw high school peꞈ heˍ ceh awˬ paˍ yaˇ teˇ geh ceh cawˇ jaˇ lawˬ. Chi awˬ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ te g'a heˍ. Aˬ miˍ nyi nuˇ dawˇ leh te laˬ te, va liˇ meh teˇ meh nuˇ dawˇ laˬ teˇ meh, chi te te laˬ meh lawˬ. Nawˬ hui shaˍ laꞈ chehˇ ve tawˇ maˇ oˇ ve laˬ. Nawˬ hui shaˍ laꞈ liˇ mawˬ ne a mawˬ. Chi meh, ngaˬ heˆ ve liꞈ hkawˇ sheh k'ai heˆ meh. Chaw mawˇ chaw kehˉ lawˬ liꞈ hkawˇ sheh k'ai heˆ lawˬ, kaꞈ maˇ k'aꞈ lawˬ ve shehˉ ciˇ ve, heˆ heˆ ve shaˍ laꞈ g'oˇ a shaˍ laꞈ k'oˆ ve tuˬ le yaˇ, te tcuhˬ te htawˇ kaꞈ te tcuhˬ. Kaꞈ pa taw shehˉ baˆ la leh haꞈ caˇ teˇ meh, kaꞈ mawˬ g'aˇ maˬ YouTube hk'aw mawˬ e. Te yaꞈ nyi haꞈ caˇ tcuhˬ te hk'awꞈ leh gaˬ caˇ heˆ bon lawˬ leh caˇ teˇ. Awˬ bon jaˇ maˇ htawˇ g'a hpaˇ Chi awˬ, laꞈ leh paw miˇ sha ve, chi awˬ miˇ ma, shiˍ chehˇ-oˬ, chi awˬ naˉ nawˬ hpaˇ chehˇ ve chi, chi pa k'oˆ le shaˍ laꞈ, ceh shaˍ laꞈ lonˉ maˇ tcuh, shaˍ laꞈ lonˉ e hk'aˇ. Awˬ bon jaˇ yaˇ. Nehˉ beuˇ, ngaˬ heˆ ve nehˉ beuˇ, nehˉ beuˇ baˬ hpehˇ yaˇ. Bon jaˇ. Liˇ mawˬ jawˬ mawˬ jawˬ, awˬ ceˬ heˆ. Teˇ hpaˍ ngaˇ beˬ heh kuˇ daˇ chehˇ sheˍ laˬ. Ngaˇ beˬ paˍ, aˬ miˍ luˇ la ve chi mvuhˇ jaˇ, mvuhˇ jaˇ, 4K. Chi teˇ hpaˍ mawˬ jawˬ mawˬ jawˬ, memory card naˆ ke, awˬ meh maˇ cawˬ yoˬ. Laˇ huˍ k'awꞈ nehˬ ve, Laˇ huˍ k'awꞈ nehˬ. Lo maˇ chehˇ, chi awˬ pon saiˉ, chi hpaˇ na lo. Hk'e ve a meh nyi haˍ pa shaˉ teˇ nyi haˍ shaˉ ve, chi puiˉ k'awꞈ te yaˇ gaˇ nyi haˍ pa gaˇ. Nyi haˍ pa shaˉ laˬ e. Yawˇ g'awˬ a miˬ htaˇ ngaˬ awˬ nehˬ pehˉ tuˬ laˬ che, yawˇ ngawˬ a laˬ ve Laˇ mvuhˇ miˬ lo. Ngaˬ maˇ pehˬ la naˬ. Hello, awˬ bon jaˇ meh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ hk'a hpawˇ chi hpawˇ la ve laˇ g'a mawˬ daˇ heˆ law. Chi Laˇ huˍ teˇ hpaˍ leh yaˇ-oˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ a kuˬ chehˇ heˆ. Chi hk'aˇ suh, ngaˬ ve neˇ hkuˇ maˇ cheꞈ. Ngaˬ ve neˇ hkuˇ, htaˇ teˇ hk'aˇ suh. Saˍ laˍ teˇ hpaˍ k'oˆ leh, neˇ hkuˇ le laˇ k'awꞈ le maˇ caˉ law haꞈ. Chi saˍ laˍ Paw Sha, ngaˬ hehˉ ve saˍ laˍ Paw Sha yaˇ teˇ hpaˍ a miˇ htaˇ nawˬ hpaˇ chehˇ de. Chi, nawˬ pawꞈ nyi, hk'e te nawˬ pawˆ leh chehˇ k'ai haꞈ te, chehˇ te htawˇ na. Pa lo, chi, member, awˬ bon jaˇ g'a mawˇ daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ suhˍ chehˇ a, chi awˬ nyi g'a leh suh g'a leh bon geh K'awꞈ e ceh le. Htaˇ k'awꞈ le htaˇ mvuhˇ miˬ lo. Ca poˆ hkawˇ geh miˬ suh shiˍ k'awꞈ ve la ve. Ngaˬ, hk'oˆ te leh, awˬ pu teˇ hpaˍ k'awꞈ pehˉ nawˬ laˇ hkawˇ miˬ jehˇ maˇ. K'awꞈ nehˉ, ngaˬ laˇ hpu. Shu lo chiˉ yaˇ shaˍ ceh nawˬ. Ngaˬ ve jawˇmawˇ, ngaˬ ve jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ la. Yaˇ nyi shu lo ve July, June leh May May 31st. A naˉ vaˬ nuˇ PhD ve psychology hpawˇ ve g'a leh te leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh pawehˇ te leh la leh kaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ g'aˇ. Ha leh jaˇ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le PhD g'a ve teˇ g'aˇ nyi g'aˇ kehˬ tawˆ gaˇ ve hk'e te, yawˇ g'a le ngaˬ le Laˇ huˍ te la hk'a shuˍ yaˇ. PhD ngaˬ le geh ve ce yaˇ. Hk'a la cehˇ teˇ hpaˍ lehˬ suh geh yaˇ, yawˇ g'a hk'e te, yawˇ baˆ heˆ leh mawˬ tehꞈ g'a yehˬ pa taw leh, yawˇ kuˉ maˬ te leh te k'ai leh, yawˇ sheh k'ai te leh te k'ai ve daꞈ ve laˬ. Awˬ miˇ ceh nawˇ, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ nawˇ hk'aˬ ne le henˇ leh liꞈ cuˉ e maˇ cawˬ te yaˇ oˬ ve, kanˉ te yehˬ oˬ ve, a shu dawˇ ceuˬ te, a shu dawˇ ceuˬ te nawˉ hk'e te nawˇ awˬ hoˉ hk'aˬ ne maˇ cawˬ. Hk'e G'uiˬsha bon chiˇ mvuh jaˇ mehˍ, nyi haˉ ve a naˍ mawˇ chehˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha bon na ve, saˍ laˍ saˍ miˉ ngaˬ awˬ ha taˍ leh awˬ bon jaˇ ma. Jawˇmawˇ ceh kuˉ ve hk'aˬ ne na ve, kanˉ pa cawˬ mehˍ. Chi teˇ g'aˇ yaˇ, a pu, PhD ve, baˆ cawˬ ma g'a le a mawˬ. A pu nehˬ ca g'awˇ dehꞈ ngawˬ leh g'a htawˇ laˬ g'awˇ lo ngaˬ le taˍ laˬ ngawˬ giˇ tuˬ, PhD ve cawˬ htawˇ teˇ g'aˇ mehˍ. Hk'e te chi hk'e taw htawˇ laˬ yaˇ a mawˬ, awˬ caˉ teˇ hpaˍ leh ca htawˇ hk'e laˬ. Yawˇ ceˇ ve, yawˇ ceˇ lo la le g'a ceˇ leh, saiˉ tuˬ hk'e te cawˬ ve. Yawˇ nyi chehˇ te leh, nawˬ le laˇ, a nyi ve laˇ, doctor g'a leh, hk'e te awˬ bon jaˇ tuˬ gaˇ yaˇ. Yaꞈ nyi awˬ chiˉ chiˉ la la hk'e te, a nyi caˇ tuˬ gaˇ tuˬ taw, hk'e te peꞈ saˍ laˍ bon lawˬ ve leh, caˇ tuˬ a caˇ kaꞈ ve leh, nawˬ yehˇ teˇ hpaˍ ve saˍ laˍ teˇ hpaˍ ve, saˍ laˍ teˇ hpaˍ bon na chi teˇ hpaˍ ve tawˇ oˬ tuˬ cawˬ, awˬ miˇ la ceˇ leh a mehˍ awˬ yanˇ g'a yaˇ. La leh caˇ hpu li shehˍ ceˇ awˬ taˇ te leh, chi pa taw leh, yaꞈ nyi ve hpawˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, a naˉ vaˬ nuˇ leh le, yawˇ doctor g'a ve chi mehˍ. PhD degree piˇ ve hk'e ve cawˬ, doctor yaˇ lehˬ, a nyi Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo yawˇ te leh ca leh, a viˉ vaˬ ve po moˍ yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ g'a kaˇ yaˇ lehˬ, chi pa taw leh yaꞈ nyi a naˉ vaˬ nuˇ leh haꞈ taˍ nyi chi awˬ hk'aw lo nyi heˉ teˇ g'aˇ le le la leh, gaˬ la pawˆ ve pa taw G'uiˬsha awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha haꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, nuˇ leh nyi chi leh, mehˍ shaˉ heˉ teˇ hpaˍ awˬ ngaˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ lehˬ, mehˍ shaˉ awˬ ceuˬ leh ngaˬ ceuˬ maˇ g'awˬ hk'oˆ chi hk'aˇ shehˇ hpehꞈ yaˇ, hk'e mehˍ shaˉ k'oˆ a shehˇ kehˬ lehˬ, hk'e ve mehˆ moˍ hk'oˆ liˇ ceˇ ve mehˆ moˍ, mehˆ moˍ leh ve, mehˆ moˍ ceuˬ leh ngaˬ ceuˬ maˇ g'awˬ hk'oˆ chi hk'aˇ shehˇ mehˆ moˍ k'oˆ a shehˇ kehˬ, hk'e ve nuˇ leh leh ve, ngaˬ k'awꞈ maˇ liˇ tawˇ gaˇ ceuˬ mehˍ, tawˇ hk'aˇ shehˇ mehˍ, nyi maˇ shiˍ leh teˇ hk'oˆ maˍ yaˇ, hk'e maˇ hk'oˆ nyi maˇ taˇ luˬ lehˬ, ve oˇ ve awˬ na te geh g'a shehˇ yeˬ lehˬ, hk'e oˇ ve awˬ na g'a shehˇ pa taw leh, doctor degree g'a shehˇ pa taw leh ve, ha leh maˇ piˇ leh la leh ve, gaˬ ha leh leh tawˇ leh teˇ pehˍ awˬ suhˉ hpehꞈ yaˇ oˬ lehˬ, paw sha teˇ hpaˍ mawˬ ngaˬ heˉ la leh oˇ htawnˍ laˇ le chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, i heˉ laˇ heˆ yaˇ. Saˍ laˍ nuˇ sha miˇ leh nuˇ leh awˬ nehˬ laˇ sheˍ, ngaˬ heˉ gaˇ viˉ laˇ sheˍ yaˇ. Saˍ laˍ nuˇ sha miˇ a le, a maˇ kehˬ lo kanˉ ca te ngaˬ shiˍ leh gaˬ te laˇ yaˇ. Hk'e le a meh awˬ saˍ laˍ nuˇ g'aˇ ve mehˍ. Hk'e ve la teˇ yanˇ htaˇ, hk'e le, ngaˬ hui awˬ k'oˍ la yehˬ pa taw leh ngaˬ hui gaˬ ve leh ngaˬ hui ngaˬ pa ngaˬ ca pa hkeh gaˬ ve leh, hkeh ma hk'oˆ maˇ shiˍ maˇ nuˇ leh yeˬ ca hk'oˆ nyi cawˬ law leh, ca hk'oˆ nyi leh, yawˇ k'oˆ yehˬ doctor degree g'a te le, maˇ maw ve chi maw jaˇ ci jawˇ henˇ sheˍ meh. Hkeh pa taw leh, ngaˬ g'a kaˇ yeˬ awˬ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ yawˇ ve degree la maˇ g'a paˇ yaw ngaˬ kaˇ sheˍ lehˬ, a miˬ ve Tulare County awˬ hk'aw lo liˇ kanˉ te sheˍ, maˇ retirement awˬ hk'aw lo kanˉ te sheˍ, hkeh ve probation awˬ hk'aw lo liˇ kanˉ te sheˍ, ngaˬ a meh teˇ pawˆ doctor nuˬ g'aˇ ve sheˍ meh. Te ve a nyi ve G'uiˬsha haꞈ awˬ bon jaˇ leh k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ leh, ngaˬ dawˇ sheˍ awˬ nawˇ ve generation awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ hkanˍ nyi g'aˇ doctor degree tawˆ naˍ maˇ shiˍ. Laˇ huˍ sheˍ teˇ g'aˇ g'a ve heˆ lo meh. Lehˬ, a g'a g'oˇ ve a leh hpuˇ iˉ sheˍ, to taˇ yuˬ a g'oˇ ve to taˇ leh hpuˇ yuˬ sheˍ meh. Htaˇ jawˇ la yuˬ a g'oˇ htaˇ jawˇ la yuˬ sheˍ. Chaweh leh yuˬ a g'oˇ ve chaweh leh yuˬ yaˬ. A meh ve teˇ pawˆ lehˬ, doctor degree gaˇ ve meh g'oˇ laˇ g'aˇ shu ve teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ naˍ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a awˬ g'aˇ piˇ leh ve, kaˇ laˇ miˇ chi chehˇ yeˬ hk'aw lo g'awˬ sha teˇ pa g'awˬ chance cawˬ yaˇ leh, awˬ bon hk'e ne hiˉ taˇ g'a tuˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e cuˇ caˇ leh, i heh teˇ g'aˇ leh hkuˇ sheˍ ve, go ha shehˆ te laˬ sheˍ ve hk'e ne, awˬ yaw pa hkawˇ pehˇ chehˇ laˬ gaˬ ve hk'e ne ve, support te ve hk'e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ maˇ maˇ te aw hiˉ g'a ve teˇ leh Laˇ huˍ maˇ hiˉ sheˍ leh awˬ hk'e ne, ve cuˇ caˇ leh hiˉ leh k'oˆ ve doctor degree le g'a ve sheˍ leh, a meh ve taˍ leh a g'uˇ suhˍ hpawˇ lai future generation g'a tuˬ, g'a ve a nu ve Laˇ huˍ shiˍ yaˇ le, attorney le hpehꞈ naˍ, meh ve vice president, meh president leh senator meh ve laiˉ ceuˬ chaw ve chaw mawˇ le hpehꞈ tuˬ yaˇ oˬ leh, a meh nuˇ leh yawˇ awˬ hk'aˇ taˍ laˬ sheˍ. A nyi ve shawˍ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ naˇ awˬ hk'aw lo hiˉ laˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ lehˬ, tawˇ naˍ shiˍ le teˇ maˇ leh ve shawˍ maˇ hk'aw k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ g'a yawˇ yanˇ lo ceˇ meh. G'uiˬsha haꞈ yawˇ yanˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh knowledge and wisdom g'a lo ceˇ leh, kehˬ nuˇ leh yawˇ le, G'uiˬsha haꞈ yawˇ yanˇ sheˍ pa taw leh a meh hkawˇ taw ma ve naˍ liˇ cuˇ caˇ leh hiˉ yeˬ pa taw leh yawˇ g'a ve shiˍ hpehꞈ yaˇ oˬ leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha yawˇ pehꞈ sheˍ awˬ bon nyi hk'e sha laˇ shawˍ nyi hk'e sha, a nyi ca te yuˬ leh g'a shiˍ maˇ heˆ oˬ meh. Maˇ heˆ leh dawˇ ve yawˇ teˇ hk'aˇ ve hehˆ teˇ maˇ g'a hpehꞈ ve, education chi ve degree shiˍ g'a tuˬ la maˇ g'a hawˬ, yawˇ hiˉ maˬ hpehꞈ na hehˆ leh, hk'e pa taw leh maˇ na maˇ g'aw leh, teˇ nyi pe teˇ nyi, teˇ haˍ pa pe teˇ haˍ pa, teˇ hkawˇ pe teˇ hkawˇ, awˬ bon naꞈ yeˬ pa taw leh chehˇ sha miˬ sha leh, peˇ htaˇ hk'a gaˬ g'a yeˬ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon yaꞈ k'oˆ g'a yeˬ leh teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon chi mawˬ yaꞈ oˬ leh, G'uiˬsha yawˇ nawˬ leh ngaˬ haꞈ g'uˇ laˬ sheˍ awˬ, shu sha viˇ luˬ viˇ sheˉ viˇ leh k'oˆ leh yawˇ g'uˇ laˬ meh a ceh a nyi awˬ pon g'uˇ laˬ sheˍ. Yehˬ law miˉ teˇ shaˉ k'awꞈ leh leh, ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve ngaˬ hui te yanˇ htaˇ lehˬ, hk'e ve G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ awˬ bon pehˍ tuˬ, ve cuˇ yiˍ pehˍ tuˬ leh, yawˇ sha gaˇ sha tuˬ G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ awˬ hk'aˇ g'uˇ laˬ sheˍ awˬ ceh leh G'uiˬsha g'uˇ laˬ sheˍ. Teˇ maˇ le le, shu sha leh paˇ haˉ cawˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha g'uˇ laˬ meh awˬ k'oˆ sheˍ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi ngeh chi awˬ hk'aw lo, nuˇ leh haꞈ awˬ bon uiˍ chi awˬ hk'aw lo, awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh laˇ k'oˍ gaˇ htaˇ viˉ sheˍ leh, teˇ g'aˇ le le, awˬ bon jaˇ meh. Maˇ k'aˉ law, maˇ k'aˉ, maˇ k'aˉ law, a teh peuˬ dawˇ ve. Teˇ hpiˍ nyi peuˬ awˬ bon uiˍ hk'oˆ k'oˆ gaˇ yaˇ leh ve yaꞈ nyi nyi heˉ ve, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ lo chehˇ It's not working. Oˇ ve teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ lo chehˇ le tuˬ ve nyi heˉ, kanˉ te tuˬ teˇ hpaˍ taˍ haˉ leh ve la leh hk'e te gaˬ haˉ leh ve nyi heˉ awˬ bon liˇ maˇ maˇ chi mvuh gaˇ leh, awˬ lawn ve shiˍ chehˇ a leh ve, awˬ chi chi ve te lo ve, la leh hk'e te tiꞈ chehˇ kehˬ nyi heˉ kanˉ te tuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve cawˬ chehˇ tuˬ yaˇ leh hk'e le na nyi heˉ oˇ ve, taˍ haˉ leh chi la leh gaˬ haˉ leh leh kanˉ te nyi heˉ awˬ bon liˇ maˇ maˇ chi mvuh yaˇ oˬ leh hk'e te liꞈ leh G'uiˬsha awˬ bon a chi mvuh yaˇ. Awˬ lawn ve a chi saˍ laˍ g'awˇ tehꞈ, a nyi cawˬ hk'e te te leh yaꞈ nyi henˇ leh henˇ peꞈ liˇ, a nyi piˍ leh chi leh te g'a meh a meh leh, awˬ lawn ve a meh saˍ laˍ hteˇ teˇ hpaˍ liˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ tawˇ ngaˬ kehˬ shiˍ ve awˬ bon shiˍ teˇ hpaˍ iˉ cawˬ bvuhꞈ chehˇ a leh, awˬ lawn ve nawˬ cuˇ caˇ g'a pa taw leh nawˬ G'uiˬsha g'awˇ yuˬ ha k'aˉ shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ pa taw leh, oˇ ve hk'e te hpehꞈ g'a ve yaˇ oˬ leh, awˬ bon jaˇ g'a ve yaˇ. Liꞈ leh ve, cawˬ bon uiˍ hk'oˆ k'oˆ gaˇ ve, cawˬ awˬ chehˇ awˬ ga te leh maˇ k'oˆ, oˇ ve nyiˇ caꞈ dawˇ ve teˇ hpaˍ leh maˇ k'oˆ, cawˬ chaw paˉ teˇ hpaˍ haˉ k'oˆ a nyi awˬ moˍ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le leh oˇ ve awˬ yanˇ gaˬ tanˇ gaˬ te hk'e te teˇ hpaˍ liˇ, awˬ bon jaˇ oˬ leh k'oˆ gaˇ ve yaˇ oˬ leh, yaˇ nyi chehˇ taˇ teˇ maˇ meh, heˆ maˇ pa taw ve leh, ngaˬ a sawˉ a kanˉ te a chi teˇ mvuhˇ chehˇ k'oˆ a yaˇ leh, oˇ ve heˆ a nyi ha laˇ leh awˬ teˇ g'aˇ leh ga te, maˇ ve a shu hkawˇ te tuˬ teˇ hpaˍ shawˍ yuˬ ve leh, oˇ ve heˆ hk'aˇ heˆ shawˍ te la meh caˇ tuˬ teˇ hpaˍ liˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le, teˇ g'aˇ teˇ te nyi g'a nyi te ngaˬ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ mehˉ-oˬ leh, hk'e te k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ leh, hk'e te hehˉ-oˆ bon-a, hk'e te chiˇ mvuh gaˇ yaˇ-oˬ leh, miˬ haˉ htu tawˇ hui teˇ cawˬ le, oˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ leh, hk'e te a maꞈ uˉ tuˬ maˇ cawˬ ve cawˬ, ngaˬ ve oˇ ve saˍ laꞈ yawˇ ve bon lawˬ leh ve, yaˇ cawˬ caˇ ve. Tcuh ngaˬ miˉ maˬ ve oˇ leh kuˉ daꞈ caˇ nawˇ la. Bon lawˬ ve peuˬ leh awˬ caˍ caˇ ve. Ngaˬ naˍ naˍ laˇ teˇ hpaˍ cawˬ la chehˇ chehˇ. Hey, nice to see you. Chi ngaˬ naˍ naˍ laˇ chi awˬ hpawˇ mawˇ yawˇ taˍ nawꞈ te yaˇ. Yawˇ taˍ nawꞈ mawˬ hpehˇ kuiˬ suh ve ceh cawˬ jaˇ nyi-oˬ. It's hot in here. Getting hot now. It's supposed to be like 16. Cawˬ a meh awˬ piˇ caˇ caˇ ce ve teˇ hpaˍ. Chi ngaˬ naˍ naˍ laˇ yaˇ cawˬ chi teˇ. Laˇ piˇ yaˇ teˇ hpaˍ leh meh. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve awˬ chawˇ laˇ ve. Live liˇ maˇ te viˉ nehˬ laˇ, naˍ ma ngawˬ viˉ nehˬ laˇ, beˇ leˬ liˇ. Kaˇ laˇ pa taw sheh-oˬ. Live liˇ te leh beˇ leˬ liˇ maˇ ngawˬ viˉ nehˬ a k'o-a. Ngawˬ chehˇ law laˬ beˇ leˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ kiˇ caˇ jaˇ na ce. Maˇ chehˇ law chaw, chaw maˇ chehˇ law meh. Yaꞈ nyi le, chaw ngaˇ ngaˬ te. Yawˇ hpehˇ chi teˇ nyi tcuh a po, a po naˉ ca k'oˆ te leh hkawˇ piˇ la naˆ chi tcuh, a po naˬ taˇ miˇ tuˬ cawˬ ve ceh taˇ miˇ hpehꞈ ve yaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, k'awꞈ caˇ meh, caˇ pa ce. Ca ngaˬ naˆ meh hk'a kehˬ jaˇ maˇ te. Awˬ nyi naˍ htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ te paw leh chehˇ ve la chi teˇ awˬ neh tiꞈ yaˇ. Yawˇ liˇ mehˆ mawˇ te yaˇ ma. Ngaˬ naˍ mehˆ hk'a kehˬ yaˇ. Cawˬ ngaˬ naˍ naˍ laˇ te paˍ. Laˇ huˍ hkawˇ teˇ maˇ suhˍ taw na naˍ. Shu ca ki teˇ g'aˇ. Ca ngaˬ haˍ tu liꞈ chehˇ leh naˍ, tu taˍ laˬ lawˉ leh naˍ. Teˇ paˍ liˇ ki laˇ. Teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ. Te nawˬ cawˬ piˇ k'ai, nawˬ cawˬ piˇ k'ai. Dawˇ teuˇ chaˇ, nawˬ ve saiˍ hk'aˉ laˇ ce a laˬ, nawˬ ve awˬ hkawˇ k'awꞈ hpawˇ ve le. Hk'e te yaꞈ nyi ngaˬ naˍ pa dawˇ shehˍ, PhD baˆ g'a leh yawˇ awˬ haˍ caˇ leh, teˇ hk'awꞈ chi hk'e taw leh yaˇ oˬ leh chi hk'e taw piˇ yaˇ oˬ. Hk'e te nyi heˉ, ga ngawˉ sheˍ, awˬ g'aˇ ga pehˍ sheˍ teˇ g'aˇ le leh liˇ awˬ vuiˬ jaˇ leh hk'e te subscribe maˇ te chaw teˇ hpaˍ ve Laˇ huˍ Connect channel haꞈ ve subscribe ga te leh, กดไลค์ กดแชร์ ga te, hk'e te กดติดตาม leh teˇ ceuˬ piˇ teˇ ceuˬ chi hk'e te leh, tanˇ chi awˬ hk'aw lo te kiˬ tuˬ yaˇ oˬ g'uˇ leh teˇ g'aˇ le le a, awˬ vuiˬ jaˇ g'uˇ leh k'oˆ a shiˍ yaˇ.